Ampatti Jikzakni ian lucky draw dal·kalaha, 7 tariko, nimin final result ong·aha ian. Jemangan ticket ra·achim, angoniko ra·giparang, na·simang online ra·giparang, YouTube-ni through ra·giparang. Ianoniko check ka·e nipachina, na·sima sakantikon mol·molenga, man·oba man·jaoba. An·tangtangni ticket-ko nipachina nemna, ticket-rang amatgiparang bang·bea uni giminsa anga iano na·simana sell ka·e on·atenga. Check ka·e nipabo, nikimna man·oba man·jaoba comments ka·e donangpabo, namnikgiparangde mo. Nitimsenggipa sakantikon mitela, iakosan anga dal·e uiate. Nitimsenggipa sakantinan, bye bye.